ဂီၤလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး. ကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ် ဘၣ်ယၤလီၤလိၢ်လီၤလး ယဟဲတုၤလၢကီၢ်အီစထြ့လယါ ပှဲၤယဲၢ်ဘျီတဘျီ. ယနာ်လၢယဟဲလၢသရၣ်မုၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အံၤ ပှဲၤထီၣ်လွံၢ်ဘျီတဘျီ ဟဲပာ်ကဖၢဘၣ်ယွၤ, အဃိန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဖးဒိၣ်လီၤ. 2022 ပဝဲကစၢ်အဖိမုၣ်ဖိခွါ ပအိၣ်မူလဲၤခီဖျိသကိး မုာ်ဒိၣ်မး, ပမ့ၢ်ဆူးမ့ၢ်ဆါ ပမ့ၢ်တဆူၣ်တချ့ဘၣ်သနာ်က့န့ၣ် ပလဲၤသကိး ဒီးပဟဲပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သးလၢခဲကနံၣ်အံၤ ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ခုသးခု အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်ယွၤတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤလီၤ. ဖဲအပူၤကွံာ်စှၤသီ ယသကိးတဂၤ လၢဟွံၣ်မလါ ဆီလိာ် တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖဲန့ၣ် ဖုကိးလၢယၤဒ့ၣ် ဖုသရၣ်ဒိၣ်လီဝါဒ့ၣ်အဖိခွါအမါ, ဖဲအဝဲသ့ၣ်ပျးခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်အပူၤဆၢကတီၢ်လီၤ. မလါကိးခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်, ယဆိကမိၣ်အဝဲကကဲနီၢ်အ့လံၤစါဘ့းဧါဝဲန့ၣ်, အဝဲပျးဝဲဆၢကတီၢ်ဒီး အဝဲအိၣ်ခိးတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်နီၢ်မၤရံလၢတၢ်သူၣ်ခုသးခု, အဝဲလီၤဃံၤတဘျီဃီဖဲန့ၣ်ဒီး အသးသမူဟးထီၣ်တဘျီဃီန့ၣ်, ဒီးကွၢ်လၢအဂၤန့ၣ် ဟီၣ်ကမၢကမၣ်ယံၤ, နာ်က့ဒီး ပမ့ၢ်ဆိကမိၣ်ခဲကဲ ပမ့ၢ်သံလၢကျဲဒ်န့ၣ်ဒီး မ့ၢ်တၢ်လၢ ဟးလၢအဂ့ၤတခါယၤ, ဟးမုာ်တခါယၤနီၤ, မံမုာ်မုာ်, မၤသံဘၣ်ဆၢကတီၢ်ဖဲပျးခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်အပူၤဆၢကတီၢ်, လီၤဃံၤသံလၢတၢ်ဖီခိၣ်န့ၣ်, အဃိန့ၣ် ပှၤတနီၤဒုးခီဝဲတဂၤဘၣ်, နာ်က့ဒီး ပဝဲလၢပခီဂာ် ပဟဲတုၤလၢဆၢကတီၢ်နၣ်ရံၣ်ခဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤပာ်မူပှၤပဝဲခဲလၢာ်န့ၣ်, လံာ်စီဆှံတဲဒၣ်လၢအလၤကပီၤအဂီၢ်လီၤ. တနံၤညါအံၤန့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်ယကဟံးတၢ်ဆၢကတီၢ် ပအိၣ်ဝဲဒၣ် 15 မံးနံး တုၤလၢ 25 မံးနံးဖဲန့ၣ် ဝံသးစူၤ ခီၣ်စူၤသးတကဲးဒီး ယကစံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ်, ယတသူတၢ်ဆိကမိၣ်အါဘၣ်, ယကသူ တၢ်လံာ်စီဆှံ ဒ်သိးပှၤလၢပျၢၤလၢညါ အဝဲသ့ၣ်စံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ် ယကနၢ်မုာ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ် ပှၤလၢပျၢၤသ့ၣ်တဖၣ်စံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ် ဘၣ်သ့ၣ် သုတနၢ်ဟူဘူးနီတဘျီဘၣ် တနံၤညါအံၤ သုကထံၣ်ဘၣ်ဒီး အဃိန့ၣ် ကလီၤဆီတကဲး, ဒီးအဝဲသ့ၣ် တ interpret လံာ်စီဆှံအါအါဘၣ်, တထုးထီၣ်လံာ်စီဆှံအခီပညီအါဘၣ်, ပာ်လီၤတၢ်ဂ့ၢ်တခါဒီးဟံးန့ၢ်တၢ်စံးဆၢဒၣ်ဝဲလၢလံာ်စီဆှံအပူၤ. ယကသူလံာ်စီဆှံ 12 ဆၢ, 12 ဆၢဒီး တၢ်ဂ့ၢ်ဖိ 12 ခါ. တၢ်ဂ့ၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးဒုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤ ပဝဲပဒီပုၢ်ဝဲၢ်တနံၤညါအံၤန့ၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိကစၢ်ခရံာ်ဟဲဆူဟီၣ်ခိၣ်အံၤလဲၣ်. ဘၣ်မနုၤအဃိကစၢ်ခရံာ်ဟဲဆူဟီၣ်ခိၣ်အံၤလဲၣ်. တၢ်ဂ့ၢ်ဖိတၢတခါန့ၣ် လၢအဝဲကမၤတၢ်ဘၣ်ပၢ်အသးအဂီၢ်, လၢကမၤတၢ်ဘၣ်ပၢ်အသးအဂီၢ် to do the will of the Father. လၢလံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 6 အဆၢဖိ 38 န့ၣ်တဲဒၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, တမ့ၢ်ဘၣ်ယဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်, ယဟဲလီၤလၢမူခိၣ် ဒ်သိးယကမၤဖဲယသးဘၣ်, မ့ၢ်ဖဲဒၣ်ပှၤလၢအမၢလီၤယၤတဂၤအသးလီၤ. ကစၢ်ခရံာ်န့ၣ် အဝဲတမၤဖဲဒၣ်အသး, အဝဲမၤဒ်အပၢ်အိၣ်လၢမူခိၣ်အသး, ဒီးအပၢ်အိၣ်လၢမူခိၣ်အသးန့ၣ် အဝဲကဟဲလီၤဒီး အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိလၢအအိၣ် လၢအအိၣ်လၢတၢ်ဒဲးဘးအပူၤ, လၢအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤအသးတသ့ဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် တၢ်လၢအပၢ်တဲအီၤခဲလၢာ်န့ၣ် အဝဲမၤဝဲလီၤ. ခံခါတခါ, ခံခါတခါန့ၣ် အဝဲဟဲဒ်သိး ကအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. ပဝဲဒၣ်ကိးနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ် လံာ်စီဆှံအုၣ်သးတဲဝဲဒၣ်လၢ ပဝဲခဲလၢာ်ပမၤတၢ်ဒဲးဘး ပတချုးန့ၢ်ယွၤအလၤကပီၤဘၣ်, ပကြၢးဒီးတၢ်စံၣ်ညီၣ်, ပကြၢးတုၤလၢတၢ်ဟးဂူာ်ဟးဂီၤလီၤ. သနာ်က့ဒီး လံာ်စီဆှံတဲဝဲဒၣ် ဖဲလံာ် 1 တံၤမသ့းအဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 15, လံာ် 1 တံၤမသ့းအဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 15 န့ၣ်တဲဒၣ်, တၢ်ကတိၤအမ့ၢ်အတီဒီးဂ့ၤလၢပှၤခဲလၢာ်တူၢ်လိာ်အီၤတထံၣ်မ့ၢ်အအံၤ, ယ့ၣ်ၡူးဟဲလီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢ ဒ်သိးအကအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိ လၢယမ့ၢ်အဒိၣ်ကတၢၢ်တဂၤလီၤ. စီၤပီလူးကွဲးန့ၢ်စီၤတံၤမသ့းတဲဒၣ်, တၢ်လၢပှၤခဲလၢာ် ကြၢးအၢၣ်လီၤတူၢ်လိာ်ဝဲ ကြၢးထံၣ်ထွဲဝဲန့ၣ်, ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဂၤဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်ချၢ, အိၣ်လၢမူခိၣ်ဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်ချၢန့ၣ်, အတၢ်တိာ်မ့ၢ်ဒ်သိး အကဟဲလီၤအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိ. စီၤပီလူးတဲဒၣ်ယၤအံၤန့ၣ် ယမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိဒိၣ်ကတၢၢ်လီၤ. ယမၤနးမၤဖှီၣ်ဘၣ်ခရံာ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဃိန့ၣ်, ဝဲန့ၣ်ကစၢ်ခရံာ်ဟဲလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤန့ၣ် အတၢ်တိာ်ဒ်သိးကအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤနၤ, အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤယၤလၢပတၢ်ဒဲးဘးအပူၤလီၤ. သၢဘီတဘီန့ၣ်, ကစၢ်ခရံာ်ဟဲဆူဟီၣ်ခိၣ်ချၢန့ၣ် ဒ်သိးအကဟဲစိာ်န့ၢ်တၢ်ကပီၤ ဆူဟီၣ်ခိၣ်လၢအခံးတဘ့ၣ်အံၤအပူၤလီၤ. It's to bring the light to a dark world. ဟဲစိာ်န့ၢ်တၢ်ကပီၤ ဆူဟီၣ်ခိၣ်လၢအခံးတဘ့ၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်ခံးဒိၣ်မး, တၢ်ဒဲးဘးမၤခံးအီၤ, တၢ်အၢတၢ်သီမၤခံးအီၤအဃိဒၣ်ဒီး ပှၤတထံၣ်န့ၢ်ယွၤအတၢ်ကပီၤ စုာ်စုာ်ဘၣ်. အဃိဒၣ်ဒီးကစၢ်ခရံာ်ဟဲလၢတၢ်ဂ့ၢ်ဝဲလီၤ. လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 15 အဆၢဖိ 22 န့ၣ် ကစၢ်ခရံာ်တဲလီၤသး, ယမ့ၢ်တၢ်ကပီၤဟဲဆူဟီၣ်ခိၣ်ချၢ ဒ်သိးကယဲၢ်ပှၤလၢအစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤယၤတဂၤလၢ်လၢ်န့ၣ် အသုတအိၣ်တဆိးလၢတၢ်ခံးကျါတဂ့ၤလီၤ. ကစၢ်ခရံာ်တဲဒၣ်ယၤအံၤန့ၣ် ယမ့ၢ်တၢ်ကပီၤ, ယဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်ချၢ, ပှၤလၢအတူၢ်လိာ်ဒီးစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤယၤတဂၤလၢ်လၢ်န့ၣ် တအိၣ်လၢတၢ်ခံးကျါလၢၤဘၣ်. အိၣ်လၢတၢ်ကပီၤဒ်သိးအံၤ, ဒီးပအိၣ်ဆၢကတီၢ်ခဲအံၤပမ့ၢ်တအိးထီၣ်မ့ၣ်အူဘၣ်လီၤဂာ်လၢ တၢ်ခံးတကဲး, နာ်က့ဒီး ပှၤလၢအစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤကစၢ်ခရံာ်န့ၣ်လီၤဂာ်ဒ်သိး အိၣ်လၢတၢ်ကပီၤအပူၤ, ဒီးထံၣ်တၢ်ဆှံဒိၣ်မး, ထံၣ်ကစၢ်ယွၤတၢ်အဲၣ်, ထံၣ်ကစၢ်ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်, ထံၣ်ကစၢ်ယွၤအတၢ်မၤဂ့ၤ, ထံၣ်ကစၢ်ယွၤအတၢ်သးကညီၤ, ထံၣ်ဝဲဆှံဆှံလီၤ. ပှၤလၢအအိၣ်လၢတၢ်ခံးကျါသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်, ပှၤလၢအအိၣ်လၢတၢ်ခံးကျါတဖၣ်န့ၣ် ထံၣ်ဝဲတသ့ဘၣ်, ယွၤအတၢ်မၤဂ့ၤတထံၣ်ဝဲဘၣ်, တနၢ်ပၢၢ်တနၢ်ဟူဘၣ်, ဒီးယွၤအတၢ်အဲၣ်တသ့ၣ်ညါဝဲဘၣ်, ယွၤအဘျုးအဖှိၣ်တဆိကမိၣ်ဝဲဘၣ်. နာ်က့ပဝဲလၢပအိၣ်လၢတၢ်ကပီၤပူၤလၢကစၢ်ခရံာ်အပူၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်, ပထံၣ်န့ၢ်က့ၤယွၤအဘျုးအဖှိၣ်စုာ်စုာ်လီၤ. ဒီးလွံၢ်ဘီတဘီ, လွံၢ်ဘီတဘီန့ၣ် ဒ်သိးအဝဲကဟဲအုၣ်သးဘၣ်ဃးဒီးတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီလီၤ. ကစၢ်ခရံာ်အိၣ်လၢမူခိၣ်ဟဲဆူဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤန့ၣ် ဒ်သိးကဟဲအုၣ်သးလၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ, to bear witness to the truth. ဖဲလံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 18 အဆၢဖိ 37, လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 18 အဆၢဖိ 37 န့ၣ်တဲဒၣ်, မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီးစီၤပံလးစံးဘၣ်အီၤ, မ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဒီးနမ့ၢ်စီၤပၤတဂၤဧါ. ယ့ၣ်ၡူးစံးဆၢဝဲ, နစံးဒၣ်လၢယမ့ၢ်စီၤပၤတဂၤလီၤ. ဒ်သိးယကအုၣ်ယသးလၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဒီး ယအိၣ်ဖျဲၣ်, ဒီးယဟဲလီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢလံ. ကယဲၢ်ပှၤလၢအဘၣ်ဃးဒီးတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီ န့ၣ် ဒိယကနၣ်ယကလုၢ်ယကထါလီၤ. ကစၢ်ခရံာ်စံး, အိၣ်လၢစီၤပံလးအမဲာ်ညါ, တချုးလၢတၢ်ပျၢ်ထီလၢထူၣ်စုညါလီၤ, ပှၤဟးဃုတၢ်, အတၢ်ကမၣ်အကလုာ်ကလုာ်, ပှၤတထံၣ်န့ၢ်ဘၣ်. တုၤလၢစီၤပံလးသံကွၢ် နမ့ၢ်ယူဒၤအစီၤပၤ, နမ့ၢ်စီၤပၤတဂၤ, တဲလၢယမ့ၢ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်ဒီး ပှၤစးထီၣ်ဖီၣ်လီၤ. နာ်က့တချုးလၢ ပှၤစးထီၣ် ဆၢတဲာ်လီၤသးလၢကပျၢ်ထီလၢထူၣ်စုညါလီၤတဘျီန့ၣ် အဝဲတဲဒၣ် ဒ်သိးယကအုၣ်ယသးလၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီအဂ့ၢ်, ယအိၣ်ဖျဲၣ်, ယဟဲလီၤဒီးယအိၣ်ဖျဲၣ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်ဝဲအံၤ, ယအိၣ်ဖျဲၣ်လၢ ယကဟဲအုၣ်ယသးလၢတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီအဂ့ၢ်လီၤ. ကစၢ်ခရံာ်တဲဒၣ်, နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဒီး တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီကမၤထူၣ်ဖျဲးနၤလီၤ. တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ကစၢ်ခရံာ်, နၤဒီးယၤပထူၣ်ဖျဲးထီၣ်က့ၤလၢ တၢ်တမ့ၢ်တတီပူၤဘၣ်, သ့, မ့ၢ်လၢပစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤကစၢ်ခရံာ်လၢအမ့ၢ်အတီတဂၤအံၤအဃိလီၤ. ဒီးယဲၢ်ဘီတဘီန့ၣ်, ကစၢ်ခရံာ်ဟဲလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤ, ဒ်သိးကမၤဟးဂီၤကွံာ်မုၣ်ကီၤလံၢ်ဒီးအတၢ်မၤတဖၣ်လီၤ. မၤဟးဂီၤကွံာ်မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ်, မၤဟးဂီၤဟီၣ်ခိၣ်တဘ့ၣ်အါမး, ဃုန့ၢ်ယွၤအတၢ်ဃူတၢ်ဖိး, ဃုန့ၢ်က့ၤယွၤအတၢ်ကပီၤလၢ အအိၣ်လၢပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအတၢ်အိၣ်မူအပူၤ, ဒီးကစၢ်ခရံာ်ဟဲဒ်သိးကမၤဟးဂီၤကွံာ်မုၣ်ကီၤလံၢ်ဒီး အတၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢအအၢအသီသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ, လံာ် 1 ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 8, လံာ် 1 ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 3 အဆၢဖိ 8 န့ၣ်စံးဝဲဒၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, မုၣ်ကီၤလံၢ်မၤတၢ်ဒဲးဘးလၢအခီၣ်ထံးလံၤလံၤန့ၣ်လီၤ. ယွၤအဖိခွါအိၣ်ဖျါတ့ၢ်ဝဲလၢတၢ်အံၤအဂ့ၢ်, ဒ်သိးအကမၤဟးဂီၤကွံာ်မုၣ်ကီၤလံၢ် အတၢ်မၤတဖၣ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤအိၣ်ဖျါထီၣ်ဝဲ လၢတၢ်ဂ့ၢ်ဝဲအံၤ, ဟဲလီၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤ, ဒ်သိးကမၤဟးဂီၤကွံာ် မုၣ်ကီၤလံၢ်အတၢ်ဖံးတၢ်မၤ, လၢအမၤအဒုးကဲကုၢ်ပှၤ, လၢတၢ်အၢတၢ်သီဖီလာ်, လၢပကမၤတၢ်ဒဲးဘး, အဃိဒၣ်ဒီး ကစၢ်ခရံာ်ဟဲ ဒီးမၤဟးဂီၤကွံာ်မုၣ်ကီၤလံၢ် အတၢ်ဖံးတၢ်မၤ, ဒီးမၤထူၣ်ဖျဲးက့ၤပှၤ, ဒ်သိးပကကဲထီၣ်က့ၤယွၤအဖိ, ဒီးပကမူက့ၤလၢယွၤအဂီၢ်လီၤ. နၤဒီးယၤလၢကစၢ်ခရံာ်အပူၤန့ၣ်, ပဒိးန့ၢ်တၢ်အိၣ်ဘှံးသ့လီၤ. ဒီးဃုဘီတဘီ, ဃုဘီတဘီန့ၣ်, ဒ်သိးကဟ့ၣ်ပှၤတၢ်မူထူယိာ်အဂီၢ်လီၤ. ပအိၣ်လၢမူခိၣ်, ဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်, ကွၢ်လီၤနၤယၤဒ်သိးအကဟဲဟ့ၣ်ပှၤလၢတၢ်မူထူယိာ်အဂီၢ်လီၤ. လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 6 အဆၢဖိ 53, လံာ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 6 အဆၢဖိ 53 န့ၣ်တဲဒၣ်, ယဲဒၣ်အံၤ ယမ့ၢ်တၢ်မူအကိၣ်လၢအဟဲလီၤလၢမူခိၣ်လီၤ. ပှၤမ့ၢ်အီၣ်ကိၣ်အံၤဒီး ကမူဝဲလီၤထူလီၤယိာ်လီၤ. ဒီးကိၣ်လၢယဟ့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ယညၣ်လၢယဟ့ၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်အတၢ်မူအဂီၢ်လီၤ. ကစၢ်ခရံာ်တဲဒၣ် ယဲဒၣ်အံၤမ့ၢ်တၢ်မူအကိၣ် လၢအဟဲလီၤလၢမူခိၣ်, တမ့ၢ်လၢပှၤကညီ philosophy, philosophy လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤ ဖျဲးဒိၣ်မး, သနာ်က့ဒီး ပကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်တဂၤအံၤ တမ့ၢ်ဒၣ်ဒ်ဘၣ်, အိၣ်လၢမူခိၣ် ပှၤဟဲလီၤဝဲ ပှၤလၢအီၣ်ကိၣ်အံၤ, ခီပညီလၢယနၢ်ပၢၢ်ယိယိဘၣ်အဃိန့ၣ်, ပှၤလၢအစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤကစၢ်ခရံာ်တဂၤအံၤ, ပှၤလၢတူၢ်လိာ်ကစၢ်ခရံာ်တဂၤအံၤ, တဂၤန့ၣ် ကမူဝဲလီၤထူလီၤယိာ်လီၤ. ကစၢ်ခရံာ်ဟဲလီၣ်ဖျါထီၣ်အသး, ဒ်သိးနၤဒီးယၤ, ပကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မူထူယိာ်အဂီၢ်လီၤ. အဝဲမ့ၢ်တၢ်သးခုကစီၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်အါအါလီၤ. ဒီးနွံဘီတဘီန့ၣ် ကစၢ်ခရံာ်အိၣ်လၢမူခိၣ်ဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်အံၤ, ဒ်သိးအကစံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ်သးခုကစီၣ်လီၤ. စံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ်သးခုကစီၣ်လီၤ. လံာ်လူၤကၣ်အဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 18 တုၤလၢ 19, လံာ်လူၤကၣ်အဆၢဒိၣ် 4 အဆၢဖိ 18 တုၤလၢ 19 န့ၣ်တဲဒၣ်, ယွၤအသးအိၣ်လၢယလိၤလီၤ. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ဖှူယၤဒ်သိးယကစံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ်ဆူပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိလီၤ. မၢလီၤယၤဒ်သိးယကမၤဘျါက့ၤပှၤသူၣ်ကၢ်သးလီၤ. ဒ်သိးယကကိးထီၣ်ပှၤလၢအဘၣ်တၢ်မၢကဲကုၢ်အီၤအဂီၢ်, ဒီးတၢ်ထံၣ်ထီၣ်က့ၤလၢပှၤမဲာ်ဘျီၣ်အဂီၢ်, ဒ်သိးယကပျၢ်ပှၤလၢအဘၣ်တၢ်မၤအၢမၤနးအီၤ, ဒ်သိးယကကိးထီၣ်နံၣ်တၢ်ဘၣ်ယွၤအသးန့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ယွၤအိၣ်ဒီးအနံၣ် အိၣ်ဒီးအဆၢကတီၢ်ဒၣ်ဝဲ, လၢအဝဲအဘၣ်အသးလၢအဝဲကမၤတၢ်အဒိၣ် လၢပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်လီၤ. အဃိသတးဒီးကစၢ်ယွၤအတၢ်ဘၣ်သးအဆၢကတီၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အကဆှၢလီၤအဖိခွါကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်အံၤ, စံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ်ဆူပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်, ပှၤဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိန့ၣ် တၢ်မုၢ်လၢ်တအိၣ်အါဘၣ်. သနာ်က့ဒီး တုၤလၢအနၢ်ဟူဘၣ်တၢ်သးခုကစီၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်အတၢ်မုၢ်လၢ်ဟဲအိၣ်ထီၣ်ကဒါက့ၤန့ၣ်, ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်, ကစၢ်ယွၤမၢလီၤကစၢ်ခရံာ် ဒ်သိးကမၤဘျါက့ၤပှၤလၢအသူၣ်ကၢ်သးလီၤ. ပထံၣ်ဘၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤ တၢ်ဟီၣ်တၢ်ယၢၤန့ၣ် တကတၢၢ်နီတဘျီဘၣ်. ဟီၣ်ဝံၤဟီၣ်က့ၤ ဟီၣ်ဝံၤဟီၣ်က့ၤ, တုၤလၢပှၤမၤနၢၤထီၣ်အီၤတအိၣ်ဘၣ်, အိၣ်ဒၣ်, အိၣ်တပူၤတပြၢၤဘၣ်. တုၤလၢနၢ်ဟူဘၣ်တၢ်သးခုကစီၣ်အံၤဒီး, အဝဲသ့ၣ်, ပှၤလၢအသူၣ်ကၢ်သးလီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤတၢ်မၤမုာ်လၢပှဲၤလၢကစၢ်ခရံာ်တဂၤအံၤအပူၤလီၤ. ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပှၤလၢဘၣ်တၢ်မၢကဲကုၢ်အီၤ, အဝဲမၤထူၣ်ဖျဲးက့ၤဝဲ, ပှၤလၢအမဲာ်ဘျီၣ်ဒုးထံၣ်ထီၣ်က့ၤတၢ်, ပှၤလၢဘၣ်တၢ်မၤအၢမၤနးအီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, အဝဲပျၢ်ကွံာ်ဝဲခဲလၢာ်. ကစၢ်ခရံာ်ဟဲအိၣ်လၢမူခိၣ်ဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်အံၤန့ၣ်, လၢတၢ်ဂ့ၢ်ဝဲအံၤလီၤ. မုာ်ဒိၣ်မးနၤဒီးယၤ, ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်သးခုကစီၣ်, ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ထူၣ်ဖျဲး, ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မၤဘျါ, တၢ်ထုးထီၣ်က့ၤပှၤလၢတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်အပူၤ, အဝဲမ့ၢ်တၢ်သးခုလီၤ. ပစံးထီၣ်ပတြၢၤကစၢ်ယွၤဒ်ကိးနွံဒဲး, ပဟဲပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သး, ပနၢ်ဟူယွၤအကလုၢ်ကထါ, မ့ၢ်လၢတၢ် ဂ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ, မ့ၢ်လၢပသ့ၣ်ညါဆၢ က့ၤယွၤအဘျုးအဖှိၣ်အဃိလီၤ. ဒီးဃိးဘီတဘီ, ဃိးဘီတဘီန့ၣ်, ဒ်သိးကစၢ်ခရံာ်အိၣ်လၢမူခိၣ်ဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်ချၢန့ၣ်, ဒ်သိးကဟ့ၣ်လီၤအသးလၢပှၤကညီအါဂၤအပူၤလီၤ. To give His life a ransom for many, လၢကပှ့ၤက့ၤပှၤအါဂၤလီၤ. လံာ်မၢ်ကူးအဆၢဒိၣ် 10 အဆၢဖိ 45, လံာ်မၢ်ကူးအဆၢဒိၣ် 10 အဆၢဖိ 45 န့ၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ပှၤကညီဖိခွါအံၤ တဟဲဘၣ်ဝဲဒ်သိး ပှၤကမၤအီၤ လၢတၢ်အခ့အပှၤဘၣ်, မ့ၢ်ဒ်သိး အကမၤအခ့အပှၤအတၢ်မၤ, ဒီးဟ့ၣ်လီၤအသးလၢပှၤကညီအါဂၤအပူၤလီၤ. အဝဲဟဲဝဲဒ်သိး, ကဲ ယဟဲတုၤလံလၢဟီၣ်ခိၣ်, ယအိၣ်လၢမူခိၣ်, ယဟဲတုၤဆူဟီၣ်ခိၣ်အံၤ, ကဲ တၢ်ခ့တၢ်ပှၤခဲလၢာ်, ဟဲကၠီၤန့ၢ်အတၢ်အီၣ်တၢ်အီ, ဟ့ၣ်အတၢ်လၤတၢ်ကပီၤ, အဝဲတမၤဒ်န့ၣ်ဘၣ်. အဝဲလဲၤဆူပှၤအိၣ်, ဒီးမၤန့ၢ်ဝဲတၢ်ခ့တၢ်ပှၤအတၢ်မၤ, ကဲ ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် အဖှီၣ်ယာ်လီၤ, အဝဲတဲဝဲလၢတၢ်သးခုကစီၣ်, ပှၤတဂၤအံၤအမဲာ်တလၢ်တထံၣ်တၢ်ဘၣ်လီၤ, အဝဲမၤဘျါက့ၤ, ပှၤတဂၤအံၤကတိၤတၢ်တသ့ဘၣ်လီၤ, အဝဲထိးဝဲဒီး ကတိၤထီၣ်က့ၤတၢ်သ့, ပှၤတဂၤအံၤအနၢ်တဟူတၢ်ဘၣ်, ဒီးအဝဲမၤဟူထီၣ်က့ၤဝဲနၢ်, ပှၤတဂၤသံတခီပၤ အဝဲဒုးလဲၤကဒါ, ပှၤတဂၤသံ ဒီးအဝဲမၤမူထီၣ်က့ၤ, အဝဲမ့ၢ်တၢ်ခ့တၢ်ပှၤအတၢ်မၤလၢကစၢ်ခရံာ် ဒုးနဲၣ်ပှၤဆှံဆှံ, ဒီးအဝဲမၤဝဲလၢတၢ်အဲၣ်ဘၣ်ပှၤနီၢ်နီၢ်အပူၤလီၤ. အဝဲတမ့ၢ်လၢပှၤကဟဲဆူအအိၣ်ဒီးပှၤကဟဲဟ့ၣ်အီၤတၢ်လၤတၢ်ကပီၤအါအါ, ပှၤကဘူၣ်ထီၣ်ဘါထီၣ်အဆၢကတီၢ်ဘၣ်, နဆၢကတီၢ်ကဘၣ်ဝဲအံၤန့ၣ်, ပှၤခီၣ်လ့ၣ်ခိၣ်ကိးခီဒဲးကတီၤလီၤလၢမဲာ်ညါ, ပျ့ၤခဲလၢာ်ကအၢၣ်လီၤအီလီၤလၢ ယ့ၣ်ၡူးမ့ၢ်ကစၢ်န့ၣ် ဆၢကတီၢ်ဝဲအံၤ, နာ်က့ဝဲအိၣ်လၢမူခိၣ်ဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်ချၢ အိၣ်မူသကိးလၢပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအသိးအကျါအံၤန့ၣ်, မ့ၢ်ဒ်သိးကမၤတၢ်ခ့တၢ်ပှၤတၢ်မၤလၢနဂီၢ်ဒီးလၢယဂီၢ်, ခီဖျိလၢအဝဲမၤဝဲဒ်န့ၣ်အဃိဒၣ်ဒီး ကဲထီၣ်က့ၤပှၤလၢအထူၣ်ဖျဲးထီၣ်က့ၤလၢ မုၣ်ကီၤလံၢ်အတၢ်မၤအၢမၤနးအပူၤလီၤ. ဒီးခွံဘီတဘီ, ဒ်သိးအကဟဲကိးက့ၤပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိ, ဟဲကိးက့ၤပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိလၢသ့ၣ်နီၣ်ပီၢ်ယၢ်လီၤသးသ့ၣ်တဖၣ်, to call sinners to repent. လံာ်မၢ်ကူးအဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 17, ဒီးယ့ၣ်ၡူးနၢ်ဟူဒီးစံးဘၣ်အီၤ, ပှၤလၢအအိၣ်တဆူၣ်တချ့ဘၣ်, တဆူၣ်တချ့တဖၣ်န့ၣ် မၤကသံၣ်သရၣ်အလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. မ့ၢ်ပှၤလၢအမၤတကဲဘၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဧိၤလီၤ. တမ့ၢ်ဘၣ်ယဟဲကိးက့ၤပှၤအတီအလိၤဘၣ်, မ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိလီၤ. ကစၢ်ခရံာ် တုၤလၢအဝဲဟဲဒီး ပှၤဃ့ဝဲ, ပှၤဖၤရံၤၡဲကီးလၢပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲဆူ ဒီးအီၣ်သကိးအီသကိးတၢ်အါ ရ့လိာ်မုာ်လိာ်သးမုာ်မး, ပှၤဖၤရံၤၡဲ ပှၤကွဲးလံာ်ကဒူးကဒ့ၣ်တၢ်လၢအလိၤန့ၣ်, နာ်က့ဒီး တၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်ကဒူးကဒ့ၣ်ပာ်ဝဲလၢအသးပူၤန့ၣ် ကစၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်သ့ၣ်ညါခဲလၢာ်, ကစၢ်ခရံာ်တဲဖျါထီၣ်ဝဲလၢအဝဲသ့ၣ်မဲာ်ညါ ပှၤလၢအအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့တဖၣ်န့ၣ် တလိၣ်ဘၣ်ကသံၣ်သရၣ်လီၤ. ပှၤလၢအအိၣ်တဆူၣ်ဘၣ်, လိၣ်ဘၣ်ကသံၣ်သရၣ်. ယဲဒၣ်အံၤန့ၣ် ယဟဲကိးက့ၤပှၤအတီအလိၤတမ့ၢ်ဘၣ်. ပှၤအတီအလိၤမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် ယတလိၣ်ဟဲဘၣ်. ယဟဲကိးက့ၤပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိလီၤ. ကစၢ်ခရံာ်အဲၣ်ပှၤဒိၣ်မး, တပာ်တ့ၢ်ပှၤသယုၢ်သညိ တပာ်လီၤတဲာ်ဖိၣ်ဃဲဘၣ်. ဝဲလၢ ပမ့ၢ်ပှၤတၢ်ဒဲးဘးဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အဝဲဟဲကိးက့ၤဝဲ, ဒီးဒုးကဲထီၣ်က့ၤဝဲလၢအပျဲၢ်အဘီၣ်, ပာ်တီပာ်လိၤက့ၤဝဲလၢအဂီၢ်လီၤ. 10, 10 ခါန့ၣ်, 10 ထံၣ်တထံၣ်န့ၣ်, ဒ်သိးကဟဲဃုဒီး အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤလၢအဟါမၢ်တဖၣ်လီၤ. ကစၢ်ခရံာ်အိၣ်လၢမူခိၣ် ဟဲလီၤဆူဟီၣ်ခိၣ်န့ၣ် ဒ်သိးကဟဲဒီးဃုဒီးအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤလၢအဟါမၢ်တဖၣ်လီၤ. လံာ်လူၤကၣ်အဆၢဒိၣ် 19 အဆၢဖိ 10 န့ၣ်တဲဒၣ်, အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ပှၤကညီဖိခွါအံၤဟဲလီၤဝဲ ဒ်သိးအကဟဲဃုန့ၢ် ဒီးအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤလၢအဟါမၢ်တဖၣ်လီၤ. စီၤစးခဲအိၣ်လၢသ့ၣ်ခိၣ် ကစၢ်ခရံာ်ထံၣ်, စီၤစးခဲမၤတၢ်ဒဲးဘး ကစၢ်ခရံာ်ထံၣ်, ဒီးကစၢ်ခရံာ်ဃ့လဲၤအိၣ်သကိးဒီး လဲၤအီၣ်သကိးအီသကိးတၢ်ဒီး လၢအဟံၣ်, ပှၤဂီၢ်မုၢ်ကဒူးကဒ့ၣ်တၢ်လီၤ. ကစၢ်ခရံာ်တဲဘၣ်ပှၤဂီၢ်မုၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ်, ပှၤကညီဖိခွါအံၤဟဲဒ်သိးအကဃုန့ၢ် ဒီးအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤပှၤလၢအဟါမၢ်တဖၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိဘၣ်ဃုပှၤလဲၣ်, လီၤဂာ်လၢပဝဲဒၣ်အံၤန့ၣ် ပဟးဖျိးကျဲ ပလီၤမၢ်ပဟါမၢ်အဃိဒၣ်ဒီး အဝဲဃုက့ၤပှၤ, အဝဲဃုပှၤတုၤလၢအဝဲထံၣ်န့ၢ်က့ၤပှၤဒီး ပအိၣ်တၢ်လီၢ်ဖဲလဲၣ်ဖဲလဲၣ်, တၢ်လီၢ်လၢပအုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤလီၤပသးတသ့ဘၣ်, ပမၤစၢၤလီၤပသးတသ့ဘၣ်, ဒီးအဝဲလဲၤဒီးအုၣ်က့ၤခီၣ် က့ၤပှၤလီၤ. အဃိန့ၣ် အဘျုးအဖှိၣ်ဒိၣ်မး ဒီးပစံးဘျုးကစၢ်ယွၤလီၤ. ပဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤ, ဒီး 12 ဘီလၢ အကတၢၢ်တဘီန့ၣ်, ကတၢၢ်, ယကပာ်တ့ၢ်က့ၤတဘီ 11 ဒီးဃိးန့ၣ် အတၢ်ဂ့ၢ်ဒ်သိးသိးလီၤ, ဟဲမၤတၢ်ခ့တၢ်ပှၤအတၢ်မၤ, နာ်က့မ့မ့ၢ် 10, ပာ်လၢ 11 နီၤ, ဒ်သိးပကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မူအလၢအပှဲၤအဂီၢ်န့ၣ်, ကစၢ်ခရံာ်ဟဲဝဲလီၤ. ဒ်ယိၤဟၣ်အဆၢဒိၣ် 10 အဆၢဖိ 10 န့ၣ် တဲဒၣ်, တၢ်ဟုၣ်တၢ်ဘျၣ်န့ၣ် မ့တမ့ၢ်ဘၣ်လၢ အကဟုၣ်တၢ် ဒီးမၤသံတၢ်, ဒီးမၤဟးဂီၤတၢ်န့ၣ် တဟဲဘၣ်ဝဲဘၣ်. မ့မ့ၢ်ယဲဒၣ်အံၤ ဒ်သိးယကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်, ဒ်သိးအကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မူဒီးန့ၢ်ဘၣ်အါအါကလဲာ်န့ၣ် ယဟဲယဲလီၤ. အဃိန့ၣ်ကစၢ်ခရံာ်, မ့ၢ်မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် ဟဲဟုၣ်န့ၢ်နတၢ်, ဟဲဂုာ်န့ၢ်နတၢ်, ဒီးဟဲမၤသံ, မ့မ့ၢ်ကစၢ်ခရံာ်န့ၣ် တမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဘၣ်. ဒ်သိးပကန့ၢ်ဘၣ်တၢ်မူတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် အဝဲအိၣ်ဒီးခီမၤတခါ န့ၢ်ဘၣ်တၢ်မူတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် န့ၢ်ဘၣ်အါအါကလဲာ်န့ၣ် ကစၢ်ခရံာ်ဟဲဝဲလီၤ. Abundant life, တၢ်မူလၢအလၢအပှဲၤ, တၢ်မူလၢအတလီၤတူာ်လီၤကာ်ဘၣ်, တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤအလၢအပှဲၤ, လၢပမ့ၢ်ကိးလၢပှၤစဲအ့ၣ်ဖိအကျိာ်န့ၣ် ပကိးလၢ well-being, well-being အခီပညီ လၢလၢပှဲၤပှဲၤခဲလၢာ်လီၤ, လၢနီၢ်ခိလီၤ, လၢသူၣ်လၢသး, လၢတၢ်ဆိကမိၣ်ဆိကမး, ကိးနံၤဒဲး အဝဲဟဲလၢပတၢ်ဂ့ၤအဂီၢ်, လၢပကဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဃူတၢ်ဖိးလၢလၢပှဲၤပှဲၤ, တၢ်မူလၢလၢပှဲၤပှဲၤလီၤ. အဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါလၢပအဲၣ်ဒိးဒုးသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်ပသးလၢ တနံၤညါအံၤ လၢခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်အလါ, ခရံာ်အိၣ်ဖျဲၣ်အကတီၢ်အံၤန့ၣ်, ကစၢ်ခရံာ်ဟဲအိၣ်ဒီးအတၢ်တိာ်လီၤ. အတၢ်တိာ်န့ၣ် ဒ်ပတဲတ့ၢ်လၢဖီခိၣ်အသိး, အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်လၢအဂ့ၤလၢပဂီၢ်လီၤ. မ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤအကလုၢ်ကထါ တဖုက့ၤဘၣ်, တထီက့ၤဘၣ်. ဖဲပကနၣ်မုာ်အါတက့ၢ်ယွၤကလုၢ်ကထါလီၤ. ယတသူယတၢ်ကတိၤအါဘၣ်, ပှၤလၢပျၢၤသ့ၣ်တဖၣ်စံၣ်တဲၤတဲလီၤတၢ်, ပကနၣ်ဒ်မုာ်ဒိၣ်မး. မ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပှၤဂီၢ်မုၢ်ကိးနီၢ်ဂၤဒဲး, ယွၤကစၢ်ခရံာ်တၢ်ဃူတၢ်ဖိး, အတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်, အတၢ်ဘီၣ်တၢ်ညီ, အတၢ်မူလၢလၢပှဲၤပှဲၤန့ၣ်, ကဟဲတုၤအိၣ်နၤ ကဟဲတုၤအိၣ်ယၤ ကဘၣ်နၤကဘၣ်ယၤ, ဒီးပကလဲၤခီဖျိသကိး နံၣ် 2022 တုၤလၢအကတၢၢ်, ဒီးပကလဲၤခီဖျိကဒီးနံၣ် 2023 လၢအပှဲၤဒီးယွၤအတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါ လၢလၢပှဲၤပှဲၤန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဆၢဂ့ၤဘၣ်သုလၢယသးဒီဖျၢၣ်ညါန့ၣ်လီၤ. Merry Christmas to you all.